Stanisłôw Janke. Psë. Czëtô Marta Kùjach. Krótkò kùlë stojała mëmka, a jã trzimelë pòd pôchã dwaj bracynowie, a mòji wùjowie. Òna żałosno płakała, a sã wëriwała do przódkù pòd samą łupã żôłtégò piôskù, za jaką ju bëła ta kùla, a w ni czôrny zark z mòjim niebòszczikã tatkã. Sprzëti stojała ùdżãtô starka i mówiła różańc. Nijak nie płakała, le òczë miała szerok òtemkłé a czerwòné, jak òd wiôldżégò wietrzëska. Jô stojôł kòl ni, a sã trzimôł za ji płôszcz. I jô téż nick nie płakôł, le zdrzôł na tã rzmã lëdzy, co stojelë nawkół kùlë. Chłopi, co spùscëlë zark na pòwrozach, mielë czerwòné lica i nosë, a spiéwelë nôgłosni z tëch wszëtczich. Na jinym môlu, spòmidzë lëdzy, wëzérała sëwô głowa stôrégò Gòstomsczégò, a kòl smiertelnicë stojała Szutczënô. Në, ale wnetka te wszëtczé pòstacë òkrëła dôka mòjégò rozmëszlaniô. Tegò jesz w naszim Betlejemie nie bëło. Dwaj ùmarłi w tak krótczim czasu. Jakże to sã wszëtkò zaczãło? Terô jô sã mògã docëgac. To bëło hewò tak. Naszô psota sã òszczeniła. Jô to wëtknął pierszi, bò jô sã wiedno na pòdwòrzim krącył z wëłómionym szlëgã w rãkù, a z malinką taszą na rzemach przewieszoną przez remiã. Psota tej z zôwzãcym w òczach zdrzała na mie, a czej jô za baro wetknął głowã w bùdã, òna zarôzkù zaszczekała. Kò tegò òna nigdë nie robiła. Przódë jô sedzôł razã z nią w bùdze, a më so tak mòglë rozpòwiadac. Jô ji òdmikôł mòjã taszkã, a pòkazywôł te wszelejakòscë. Stôri kalãdôrz, na jaczi stôrka gôda „Wiérny Naszińc”, co jô gò nalôzł na ùstrzechù w kòferkù, tej szeroką klamrã, wierã òd pasa, z nôdpisã na westrzódkù „Gott mit uns”, i szruwã, co bëła përznã zadërdzewiałô. Terô te rzeczë bë nijak naszą psotã nie òbchòdzëłë. Òna miała swòje sprawë. Pòmalinkù so lizała môłé, sëté kùgelczi, kòl chtërnëch nie szło pòznac, gdze je pësk, a gdze ògón. Ten z biôłim szlipsã bãdze sã nazéwôł Aza, a ten z bùrim kòlnérzã Bùri. Taczé jô jima dôł miona. We wtórk szczeniãta miałë ju 2 dni. Òd rena padôł deszcz, temù jô ni mógł jic bùten. Jô sedzôł na tej łôwce kòl òkna w kùchni, a zdrzôł przez òlecałé rutë. Mëmka cos gòspòdarzëła w kùchni i szkalowała, że òdżin lëchò sã pôli. Nôbarżi òna sã gòrzëła, czej z plëtë wëlecała tej-sej szôdz. Kò te biôłé zachë bëłë le niezawczora kùpioné. Mëmka le z kòdrą chòdzëła, a je òbcérała. „Terô jô ju móm so wnetka wszëtkò sprawioné”, gôdała do se. Tej-sej òdmëkała dwiérze, a zdrzała w tã jizbã, w jaczi stojałë segmentë, a leżôł bestri tepich. Mie bëło zakôzóné w tã jizbã jic. To bëła jizba le dlô gòscy. Przódë ta jizba sã zwała paradnicą, le dzysô to staromódné miono do ni nijak nie pasowało. Mëmka z tatkã gniéżdżëlë sã w jiny jizbie, w jaczi stojałë zachë zrobioné 20 lat temù przez Mòlsczich Franca, co sã zajimôł ceselką. Jô zlôzł z łôwczi, a szedł do zdrzadła, co wisało kòl dwiérzi. Żebë òbôczëc swòjã gãbã, jô mùszôł weńc jaż na stółk. Jô tej wëstwôrzôł rozmajité mùnie, przë tim jô spiéwôł, co mie przëszło do głowë. „Ju të sã znôwù szpiglëjesz?”, wadzëła mëmka. „Chto to widzôł, żebë tak długò w zdrzadle sã przezerac? Cebie jesz jaczi pùrtk sã w nim òkôże, òbôczisz.” Tej jô chòdzył z nórta w nórt, a w kùńcu zeszedł do òkna. Bùten nick a nick nie bëło widzec. Deszcz cëskôł ò daczi, le tak szëmarzëło, a dôka sã nad nima robiła. Z naszégò Betlejemù do wsë bëło le mòże 2 kilométrë. Kòl nas leno mieszkelë Hińcowie, a përznã dali Sochłowie i Pałaszowie. Hińca béł 70 lat stôri, a pòmieszkiwôł so razã z białką w stôri, kąsk ùdżibłi chëczë. Jich sënowie bëlë wëjachóny do Gduńska. Mëmka gôdała, że òni są ùczałi, mają zmiarté białczi, a są czësto òdeszłi òd wiarë. Starszich mielë za nick, le czasã do nich przëjachelë, ale ju leno pò to, żebë òd nich jaja a masło wëprachrowac. Jesz nômili stojelë bùten, bò bënë jima za baro smierdzało. Kò òni bëlë przënãcony do lepszi pôchë. Stôri Hińcowie jesz dzysdnia draszowelë cepama, a òrelë w tã swòjã zmiartą krowã. Do kòscoła, chòc jima to ju cãżkò przëszło, chòdzëlë co niedzelã. Òni mòglë do kòżdégò tak cepełkò gadac, że temù jich zwelë serduszkama. Czej jô czasã do nich zazérôł z mòją taszką na remieniu, tej jô wiedno pòmógł Hińce przeniesc drzewò ze szurka. A òna za to wiedno mie òbdarowa jesz cepłim jajã, prosto z kùrzégò gniôzda. Chińcowie, czej sôdelë do pôłnia, wiedno òdmôwielë dłudżi pôcérz. To mie bëło dzywné, bò kòl nas doma tak cos nie bëło robioné. Sochòwie mielë wiele dzecy, taczich drobnëch a zmiartëch jak zajce na zymkù. Òne tak nëkelë całima dniama pò pòlach, a stënczi pòd nosama pòcygelë. Soszka nômili sedzała na łôwce kòl chëczë, a kùrzëła cygaretã przez szklóny szpëc. Przë tim plwac to òna mògła jak jaczi chłop, a ten swój kùzer òbcérała ùnuzlónym szërtuchã, spòd jaczégò czasã bëło widzec spódnik. Socha, colemało co dzéń, przëchôdôł dodóm ùżarti, tej białka gò wiedno wëszarpała za klatë, a wënëkała spac. Socha, wedle mie, to béł baro brzëdczi chłop. Rãce miôł dłudżé jak wietwie, a jegò długô i zmiartô szëja òd tegò picô jaż dostała pùczel. Wierã temù nazéwelë gò gangòrã. Jô wiém, co to są pitowie. Jednégò dnia, czej jô szedł z tatkã do karczmë pò cygaretë, tej òni tam bëlë. Bez mała lasowi robòtnicë, co smierdzelë òd mòklëznë a żëwicë. W swòjich narobiałëch i grëbëch pôlcach trzimelë malinczi czeliszczi z gòrzôłką, a tej bùcelë sã czerwònyma łësënama jak szëje gùlôków. Stôri Józef Òwsczi téż tam sedzôł, a wiedno dëtczi z żôłtobaczatégò sznëptucha wëjimôł i zamôwiôł so arbatkã ze szpritã. W ti karczmie bëło jak w jaczi plecónce z pszczołama. Wszëtcë gôdelë, a nicht nie słëchôł. A jesz nie bëło bëlno wiedzec, czegò ti chłopi òd sebie chcą. Przed karczmą niejedny sã czebaszëlë, a tak czasã jeden drëdżémù wëniécôł pają, le tak pãcało. A przë tim jesz jima kòl gãbów szëmiało jak jaczim szôlonym scyrzóm. Pałasz nie béł pitą. Nie béł téż tobacznikã, ani nie kùrził cygaretów. Béł krôwcã. Ni miôł swòjich dzecy, le jednégò wëchòwańca, sëna swòji sostrë, Sztefóna, jaczi zeszłégò rokù béł wëjachóny do miasta. Pałasz miôł malinką białkã, co kòl niegò lôta jak mëga, a mù nadskôkiwała i w jegò brzëszëskò sztopa wszelejaczé smaczczi. Krôwc Pałasz béł nôłożen stojec kòl swòji chëczë z przewieszoną przez kark miarą i jesz òbwieszony nitkama zdrzôł dzes dalek. Mie sã wëdôwało, że òn stoji wiedno na tim samim jistnym môlu. A mëmka pòwiôda, że to je niemòżlëwé, bò kò jegò białka bë tej ni miała za co mù jestkù kùpic, czejbë òn le stojôł, a nick nie robił. Pòd wieczór deszcz òprzestôł padac. Tatk zarô pò wieczerzë légł sã do wëra, bò mùszôł wiedno reno wczas wstac a jachac cugã do robòtë. A pò robòce tej òn szedł w pòle. No a czej w pòlu nie bëło robòtë, tej òn krącył sã w chléwie abò kòl fùndamentów naszégò nowégò bùdinkù. Mëmka prawie pùcowała kùchniã, czej w tim chtos mòcno zaklepôł na dwiérze. Òna letkò je òtemkła. Chcece Wë mòże masełka? Mòja Liwùszka jesz gò dzysô sczërzniła, gôdôł chłop, chtëren szlachòwôł czësto za jaczims prachrëżã. Równak jô òd razu pòznôł, że to béł Kajzer, co wiedno òd bùdë do bùdë chòdzył i sprzedôwôł masło. Terô le mù òstało përznã lasu, sztëczk jałowi zemi i ta mëra Basza, co le z biédą mògła sã wëtrëkac z pùstim wòzã pòd môłą górkã. Kajzrowie pòmieszkiwelë razã z dobëtkã w strëpiałi chëczë, chtërna pamiãtała jesz Wilhelma abò Bismarcka. Kùrë wskôkiwałë jima na stół, a swinie czochrałë so slôdczi ò scanã w drëdżi jizbie. Sostra Kajzera, Liwùszka, bëła kąsk naczidłô. Chòc mielë doma taką biédã, równak do kòscoła chòdzëła pëszno òblokłô. A na głowie colemało miała wsadzony zelony czipk z piórkã, kùpiony za dobrëch dlô Kajzrów czasów, czedë jesz mielë sztërë kònie. No jo, ale to bëło przed wòjną. Lëdze ze wsë le wiedno Kajzrowi przegôdiwelë, że mô lëchò w głowie, bò żëje w biédze, chòc mô jesz tëli lasów, a òn jima zarô òdpôlił, że to òni są głëpcama, bò nie wiedzą, że tatk jemù zakôzôł przestracëc majątk, a nie daj Bòże, jesz zemiã a lasë sprzedac jaczims bòlszewikóm. A kò dlô mie słowò tatka je swiãté, gôdôł. Na tej sprzedôjce mie nen fùnt masła, rzekła mëmka, ale nie chcała pùscëc Kajzera dali w kùchniã, le trzimała gò na progù, bò miała strach ò swòjã wëpùcowóną pòdłogã. Pòtemù chłop sã òddzãkòwôł, a szedł w cemny wieczór ze stôrą taszą pòd pazëchą sprzedawac swòje masełkò. Jô szedł na górã spac. Starka ju w swòji jizbie żëgòwała, jaż wszëtkò drëżało. Czej jô so tak leżôł na mòjim wërkù kòl òkna, jô ùlecôł w niebò, chtërne bëło òd tëch gwiôzdów rozskrzóné jak jałówcowi òdżin. Reno jô nie jôdł frisztëkù, le zarô nëkôł do psy bùdë. Psota żarła z blaszany misczi, a Aza i Bùri spelë. Mie ju to gòrzëło, że òne wcyg bëłë taczé slepé a taczé spiącé. Jô przez to z nich ni miôł niżódny ùcechë. Jô zakrił rãką òczë, a chcôł spróbòwac, jak to je bëc slepim. Tej mie sã wëdôwało, że pòde mną zemia sã zapôdała. Jô zwąchôł òd kùchni pôchã piekłëch jajów na szpiekù. Czej më mielë zjadłé, mëmka jak wiedno scygała starkã z górë na łôwkã kòl stôri paplë. Starka tej jamrowała, że jã tu a tam bòli, że mëmka ni mô ji tak chùtkò cygnąc pò trapach. Nie stãkôjce mie tëlëskù, bò jô ni móm czasu sã z wama gniesc, rzekła na to mëmka. Starka, całô òblokłô na czôrno, stãkała, a sadła so na łôwce. Wëjãła różańc i zaczãła szeptac mòdlëtwã. Ji le sã lëpë letkò rëszałë, a reszta zgrużdżony twarzë, jak no pòmôrlonô mùlszka, wëzdrzała jak stôri grzib. Starka miała òczë jakbë corôz barżi wpadłé w głowã, jak jaczé dwie plëtë pò deszczu. Ji sã wiedno cos mëkcëło. Òna sztërkama tak gôdała, jakbë terô to bëłë czasë jesz przed swiatową wòjną. Czej lëstowi szedł wedle naszégò płotu, starka rzekła jakbë do se: Pierwi wiedno do naju zazérôł brifka, jaczi przënôszôł gazétë a kalãdôrze. Blós dzysô òn jidze wedle. Starkò, pòwiédzce mie le, czemù naszi nie kùpiają gazétów? Mie cekawiło. Në, knôpie, òni jesz mają wiele jinëch rzeczi do kùpieniô. Starka sã głosno zasmiała, jakbë nie wiedzała z czegò. Lodówczi, pralczi, balczi. Starka sã smiała, jaż całô sã trzãsła. A jô chòdzył nawkół łôwczi i paplë, a céchòwôł czijôszkã wiôldżi kriz. Starkò, terô wë jesce zamkłi w tim kòle. Wë ju z niegò nie wińdzece. Sedzyce so na strëpiałi łôwce i kòl tegò paplëszcza. Jô gôdôł przekąsno. Jo, jo, Czeszkù, mie je tu dëcht dobrze. Starka gôdała swòje, a zarô zaczãła dali òdmôwiac różańc. Psota sedzała kòl bùdë, a zdrzała swòjima zasłużałima òczama na zdechłégò skórca, co béł òblazłi mùchama. Ten skórc przez to miôł corôz mni piórów i miãsa. Jakże te môłé mùszczi mògłë gò tak chùtkò òbgrëzc? To jaż nie bëło do wiarë. Le sã nie czerowac, a mëszë nas zjedzą. Starka wiele razy tak gôdała w swòji zabôcznicë, a jô nijak nie wiedzôł, ò co jidze. Terô jô tim czijôszkã zaczął prac te mùchë, le tak skórc nadlatiwôł i sã rozpôdôł na sztëczczi. Cëż të tak smarëjesz tegò ptôcha? Dôjże mù czësto pòkù. Starkò, kò jô chcã zabic mùchë, tej ptôch mùszi dostac téż wsmarowóné. Mùszczi cë ùlecą, a skórc dostónie za nic. Slédné słowa starka gôdała jakbë do se, a zdrzała na drogã. Wejle, Socha znôwù je ùżarti jak pies. Òn z nocczi dopiérze terô zëszknie dodóm. Jakże ti banowi mògą tak żłãpac? Kò òni jesz przez to mògą gdze wprac cugã, a lëdzóm przëniesc nieszczescé. Zôs tu le bëło czëc, jak Soszka swòjégò chłopa prała. Òn krzikôł, a dzecë wrzeszczałë jak òbarchniałé. Jich bùda jaż całô dërgòtała. Na pôłnié më mielë rosół zaklepóny żôłtima klóskama. Tatk, czej sã najôdł, jaż cãżkò dichôł, mëmka téż i jesz dłëba w zãbach. Më ze starką baro mało zjedlë, bò më mielë w swòjich głowach wiedno co do mëszleniô. Czej jô tak sedzôł kòl stołu a zdrzôł na dëszącégò tatka, mie sã przëbôczëło mòje dzysészé snicé. Wejle, tatk miôł psy łeb, a wiedno le szczekôł. A czej jô do niegò chcôł pòdeńc, òn tej chcôł mie kąsac. Tedë jô òdeckł z krzikã, ale jakòs pòtemù jô ò tim brzëdczim snicym zabôcził. Czej starka znôwù zesadzała na swòji łôwce, jô sã ji spitôł, cëż taczé snicé bë mògło znaczëc. Alana, to je, synkù, złi człowiek, cëż të miôł za lëché snicé, rzekła. Timczasã tatk chòdzył pò pòdwòrzim i zbijôł szalunk do fùndamentów pòd nasz nowi bùdink, chtërny miôł bëc pòstawiony z biôłëch kloców. Ta stôrô bùda bãdze wnet rozwôlonô, gôdôł przë kòżdi leżnoscë. To je jaż wstid mieszkac w taczi stôrodôwny bùdze. Tatk jesz wiedno gôdôł, że w nowim bùdinkù nie bãdze żódnëch stôrëch tuklów, żódnëch szelbiągów, le czësto nowé zachë. Słuńce czidało na żbë òmin. Starka òdłożëła swòjã kòrunkã, a zdrzała gdzes w dôla, na lasë. Jô téż òprzestôł sã zabawiac. Na co tak, starkò, wzérôce? Je tam co cekawégò? Czëjesz të? To mést ùmarłémù zwònią. Pò prôwdze, jak sã tak dobrze wsłëchôł, tej bëło czëc òd wsë, jak szedł pòmión zwònów. Naszô starka na zwònienié baro òpasowała. Lëdzëska ùmiérają, a mie Pón Bóg nie chce wząc do se. Cëż jô takô stôrô jesz chcã z młodima? Òni mają swòje, a jô swòje. Cëż wë, starkò, gôdôce? Kò më do se pasëjemë, a na se nie wadzymë. Jesz z tobą jednym, Czeszkù, jô sã pasëjã. Z drëdżima ju nié. Blós përznã lizniesz tegò swiata, to téż jinaczi bãdzesz ze mną gôdôł. A gdze je ten swiat? Hewò le tam. Starka swòjim szpëc pôlcã pòkôzała na czerwòné pòdniebié, co w ten dzéń wëzdrzało, jakbë na rãce chto wiszniã rozmùżdżił. Tam są wiôldżé miasta, trzôsk, a jeden auto òd drëdżégò chùtczi nëkô. Lëdzy tam je tak wiele, że wiedno sã ò sebie òcérają. Terô starka znôwù wëzdrzała, jakbë ji sã co spòmiészało. Kò òni ni mają żódny wiarë, le chcą autama jezdzëc, a ò dëtkach rozmëszlac. Nié, starkò, tam jô nie chcã bëc. Jô zatrampôł nogama, a szlëga pacnął ò zemiã. Në jo. Starka wzãła kòrunkã, a znowù zaczãła sã mòdlëc. Dalek za stodołą, nad czerzniawą, letkò sã kùrzëła dôka. Kùrë ju wlazłë do kùrnika i szëkòwałë sã do spaniô. Tatk walił młotkã, le tak pòmión szedł. Jô dostrzégł, jak z Pałaszów stronë szła jakôs białka. Czej pòdeszła blëżi, tej jô jã pòznôł. To bëła stôrô Szutczënô. W tim swòjim wëbladłim płôszczu òna chòdzëła całi rok wkół. Pò tim jô mógł jã czësto pòznac. Òd mëmczi jô wiedzôł, że Szutczënô na Bòżé Cało plece wińce do òbstrojeniô kòscoła. Czej òna do nas przëchôdała, to jô sã wiedno dzëwòwôł, jak takô tremlocha mòże swòjima grëbima pôlcama plesc wińce. Je tam chto? Białczëskò zazérało zza płotu w pòdwòrzé. Kùnkòlkò, jesce wa tam? Jo! Starka głosno zawòłała, jaż tatk sztërk òprzestôł klepac, a sã òbezdrzôł, i mëmka sã ùkôzała w dwiérzach. Jenë kòchóny! Szutczënô jamrowała sã, a przëcëskała midzë krzama swiãtojónków. Czëlë wë, Pałasz ùmarł! Gôdała, a cãżkò dichała. Pałasz? Wszëtcë domôcy dostelë òczë. Jô wama rzekã, cëż to sã na swiece dzeje. Wejle, òn nie béł jesz tak stôri. Jemù to sã w żôłce rozlało. Szutczënô ni mògła tak zarô wszëtczégò dopòwiedzec, a naszi ni mòglë dożdac kùńca. Co sã stało? Co jemù sã w tim żôłce rozlało? Czerwina. Pałaszka miała ùgòtowóné czerwinã na pôłnié, a chłopiskò jadło za pòchlapno, gwës mù pãkła jakôs flaka. Czej òna to rzekła, tej wszëtcë zaczãlë so rozpòwiadac ò ti niespòdzóny smiercë krôwca. Òd lasa timczasã rozlôł sã smrok, żabë na łąkach skrzekòtałë, mëdżi zaczãłë mòcno grëzc, a czôrniczôłna blónów kòmùdno sënãłë pò niebie. Mëma, zarô bãdze deszcz! Jô zawòłôł. Cëchò! Mëmka mie òdnëkiwała òd szërtucha jak ùprzikrzoną mëgã. Szutczënô znôwù gôdała, a ti naszi sã przësłëchiwelë. Le starka milczała, jakbë na to nie słëchała. Pózni padôł deszcz, le baro krótkò. Starka głosno òdmôwiała pôcérz w swòji jizbie, a jô ju béł ległi w wërze. Z dołu jesz szedł gwôr. To mëmka z tatkã sã żôlëła nad smiercą Pałasza. Bëło ju czësto cemno, czej wiater grôł piôskã ò rutë swòje biżónka. Dwiérze pòmalë sã òdmikałë. Za corôz to szerszą rësëną szło jak w cemną stëdniã. Nié, jô sã zdrëgnął. Terô dwiérze bëłë zamkłé. Chwała Bògù, jô so pòmëslôł, a przecérôł òczë, że to le bëło snicé. Ale w jizbie sã stało jakòs widno. Jô wezdrzôł przez òkno. Jaczis jachtôrze z flintama sã krãcëlë na pòdwòrzim, a swiécëlë taszlampama. Na wòzu leżôł zacht jeléń, a jaczis chłop przecął gò przez pół i zaczął wëcygac z niegò całi ten westrzódk. Mëmka stojała wësztramòwónô i trzima wiôlgą biôłą miskã, jakô chùtkò sã nafùlowała wątpiama. Wid òd tëch taszlampów rozlôł sã jaż na bagna. Psë z òklapiłima ùszama szorowałë swòjima fùchtnyma pëskama zemiã i zbiérałë nëszczi miãsa, jaczé jima szmërgôł chłop, co stojôł na wòzu. Niechto rzekł: „Zgas, tata, szlapã, kò jedna nama sygnie, jesz chtos nas ùzdrzi”. Jô so légł nazôd do wëra. Timczasã rozlégł sã głos mëmczi, chtërna gôdała z ùcechą: „Terô më mómë co do jedzeniô”. Òd samégò rena jô sã zabawiôł z psotą. Òna trzimała w pëskù mój czijôszk, a jô ji gò próbòwôł wëcygnąc. Pózdze òna mie òbniechała, bò szczeniãta chcałë jestkù. Jô lubił na to wzerac. Czej òne sã przëlepiłë do titków psotë, tej jich nick nie òbchòdzëło. Jô wënëkôł pòd Pałaszów płot. Òsta mie tam pikòlëła, że jaż nie szło ùstojec. Jô wzérôł przez wëkòszlawioné, òmszałé płotnice. Na pòdwòrzim stôri Rejter gòlił szczëc zabiti swini, chtërna wisała na pòrogù stôri wiszni. Tej sã òn brôł wãbórk a ją zléwôł wòdą. Zemia pòd tim drzewã bëła jaż tak topnô òd ti wòdë. Kùrë i kaczczi pò tim chòdzëłë, a nick nie brałë so do głowë, że pòd szpérama mają brzëdkò. Nôstarszé dzéwczãta òd Sochów sedzałë na ławie kòl chëczë i skùbałë zarznióné kùrë, a je parzëłë w gòrący wòdze, żebë to lżi szło. A Sztefón stojôł bënë w òknie. W tim nadeszła Pałaszka, chtërna prowadzëła kòło òbwieszoné taszama. Sztefón wëlôzł bùten. „Sztefón!” białka jaż krziknãła. „A jô mëslała, że të nie przëjedzesz. Jô wczora na ce żdała. Kò briwka Grunalewsczi zarô do ce telefònowôł”, ùżalała sã, a òpiarła kòło ò strapiałé déle stodołë. „Në jo, le jô rëchli nie mógł”, tłómacził sã Sztefón, a rozkłôdôł rãce. „Jô le tak z biédą dostôł dwa dni wòlnégò. Më mómë w fabrice terô wiele do robòtë”. Pałaszka na niegò tak jakbë krzëwò zdrzała. „Nawetka na pògrzéb òjca òni nie chcą pùszczac. Cëż to je na tim swiece?” „Widzyce, taczé to są czasë”, rzekł Sztefón, a cziwôł głową, jakbë chcôł jesz barżi przeswiôdczëc swòje gôdanié. A Pałaszce sã broda jakòs tak zgrużdżëła, a łzë pò pùzach ji sã kùlałë. Białka chùtkò sã òbrócëła i ùchwëcëła swòje fùl napchóné tasze. Takô môłô i jesz ùdżãtô pòd tima taszama szła do chëczë, a ten mielcochòwati Sztefón szedł slôdë ni, a to gò jaż tak temlowało. W piątk wieczór mëmka mie wzãła do Pałaszów na pùstą noc. Czej më le weszlë do jizbë, gdze stojôł zark z niebòszczikã, zarô zaczął padac deszcz. Niebòszczik Pałasz miôł do pòłowë zamkłé òczë, tej mie sã wëdôwało, że òn letkò wzérô pòd pòsowã. Mie jaż tak wzãła chãc, żebë krziknąc, tak to jegò wzéranié mie gòrzëło. Żebë chòc letkò zmrużił òkò, ale dëcht nick. W jizbie bëło baro dëszno. Przewijałë sã rozmajité pôchë, a nômòcni bëło czëc wòniã pôlony swiécë i mòklëznã. I jesz za òbgnojonyma bótama, bò niejedny przëszlë prosto z òprzątaniô. Òd klëczeniô na parchati pòdłodze mie jaż kòlana rozbòlałë. Czej sã skùńczëła piesniô, lëdze zaczãlë pòkaszlëwac, ùzerac stãczi, jakbë ten sztërk béł le na to namieniony. Stôri Maszka zaczął grëbim głosã: „Òjcze nasz, chtërny jes w niebie”. A dali to ju szło, jakbë chto bùlwë na harfã sëpôł. Pò amen znôwù stało sã czësto cëchò. Lëdze sã zaczãlë òbzerac pò jizbie, jakbë na co żdelë. Pałaszka bëła zamëszlonô, że nijak nie zmerkała, co sã dzejało. Dopiérze za sztót, czej lëdze zaczãlë głosno rzepic, dwignãła swòjã sëwą głowã. „Chcemë le jic do drëdżi jizbë. To ju je czas na kawã”, rzekła cëchò. Wszëtcë sã rozsedlë kòl dłudżégò stołu, przëkrëtégò biôłą deką. Nôpierwi lëdze sedzelë tak sztólc. A tej sã chto co zrzekł, wierã le pò to, żebë tak nie bëło cëchò. Òni nie wiedzelë, co mielë zrobic z tima czerwònyma a zrobiałima rãkama. Maszczënô pierszô schwëcëła z talerza sztëczk kùcha. Nie warało długò, a talérz jeden za drëdżim béł spùcowóny. Lëdze zaczãlë dmùchac w gòrącą kawã a jesc, jaż sã jima ùszë trzãsłë. Jô téż so wzął sztëk kùcha, ale czej jô so pòmëslôł ò niebòszczikù Pałaszu, tej mie sã zarô òdniechcało jesc. Më z mëmką szlë zarô pò jedzenim dodóm. Tej w ti cemnicë jô pòłożił sztëk mòjégò kùcha na balkã kòl Pałaszowégò płota. Tatk jesz nie spôł, tak jak wiedno, le béł w kùchni i sznëkrowôł pò szafach. Na stole stojała ta naszô nôwikszô taska, gdze bëłë trzimóné grëbé pieniãdze. „A co të jesz tu gòspòdarzisz?” spitała sã mëmka. „To të sã jesz pitôsz?” Tatk sã rozgòrził a schwëcył za tã taskã. „Tu je 1000 złotëch za mało. Gdze të je môsz?” „Të strëchù jaczis. A chto wiedno wëcygô setczi na papë, lepiczi, smòłë? Të bë wierã chcôł za darmò ten bùdink pòstawic?” Tatk zaczął sã drapac pò głowie jak naszô psota. „Żebë jô nie bëła ùspòwiedzô, to jô bë na ce tak zaklãła, że jaż bë ce w piãtë szło”, rzekła jesz mëmka. W sobòtã pò pôłnim znôwù przëkarowała do naju Szutczënô. Më ze starką jak wiedno gùtorzëlë so pòd stôrą paplą. „Mój Michôłk mie rzecze: Gdze të, białkò, ju lezesz, të le knap co na nodżi mòżesz, a wiedno sã gdzes tromòlisz. Ni mòżesz të doma sedzec?” „Në jo, Michôłkù”, jô mù òdrzekła. „Le cëż mie wiele na tim swiece òstało, leno w ten zark wzerac? Jô jesz chcã jic w długą, a so kąsk z lëdzama pògadac”. Tej òn jesz mrëczôł, mrëczôł, ale jô ju na to nie słëchała. No a terô jô wama rzeknã, jak to bëło na Pałaszowim pògrzebie. Czej òni spùscëlë zark w kùlã, ksądz rzekł le pôrã słów jak wiedno, ale zarô pòtemù na grzëpã piôskù wlôzł taczi chłop z brodą i w dłudżim czôrnym mańtlu. To miôł bëc ten całi wëższi òd krôwiecczégò cechù. Òn mie czësto szlachòwôł za stôrim Francã, co to jesz przed swiatową wòjną lëdzóm wëpòżëcził ksążczi, a lëstë pisowôł do rozmajitëch gazétów. Wë, kùnkòlkò, mòże gò nie znelë, bò wa nie jesce stądka, ale jô gò jesz dobrze wdarzã. Ten chłop na ti grzëpie nôpierwi përznã rzekł ò niebòszczikù Pałaszu, a pòtemù le gôdôł ò tim, że dzysdnia lëdze mają kąsk lepi nigle przódë, le nie rozmieją tegò ùszónowac. Że te dobrëcë chwôtają całima pajama, że wiedno le gònią jak psë za swòjim ògónã, żebë co do òbleczeniô dostac, a do jedzeniô, a do pòmieszkaniô. A nie lepi brac to, co je na tim swiece snôżi? Spitôł sã. To słunôszkò, te lasë, a nasze jezórka, sadnąc so, jakąs ksążkã pòczëtac, pòrozmëszlac i pòmòdlëc sã. Lëdze sã pòd nosã pòsmiéwelë z jegò gôdaniô, jakbë zabëczelë, że to je pògrzéb. Pòtemù wszëtcë chùtuszkò z tegò smãtôrza nëkelë do Pałaszowi chëczë. Pałaszka miała bité swinie, wërsztów narobioné, a przegrzeszonô gòrzôłka téż sã nalazła. Jesz jedno wama pòwiém. Szutczënô rãką smarowała jednégò w kòlano. Jô czëła, jak jeden chłop, chtërny stojôł na smãtôrzu slôdë mie, gôdôł do drëdżégò: Wiész të, Ambrozy, to tak jednégò dnia w pôłnié pãkło, że jô so zarôzkù pòmëslôł: Wierã gdzes bómba spadła. Kù le to Pałaszowi brzëszëskò sã rozwalëło. Jak to jedny mògą na pògrzebie szpòrtowac? Szutczënô jak sã roztrajkòtała, to ni mògła skùńczëc, a bëlno pòwietrzô nabrac. Jô timczasã wënëkôł za stodołã, tam wlôzł na grëpã piôskù, co tatk gò miôł zwiozłi do bùdowë naszégò nowégò bùdinkù, a zaczął zgrawac tegò chłopa, chtërny prawił na smãtôrzu. Jô głosno szkalowôł na lëdzy, że są taczi niebëlny, że le chcą jesc kù łapitkù, a nick jinégò jich nie òbchòdzy. Kò ale nicht na mie nie słëchôł. Kòżdi miôł nos wsadzony w swòje. Tatk méstrowôł kòl bùdinkù, mëmka zléwała bùlwë na przeddwiérzim, a starka z cótczëną so rozpòwiôdałë. Le swinie, co nëkałë slôdë chléwù w swòji kòplë, czasã przestanãłë, a sztót jakbë mie słëchałë. Czej jô le òdeckł w niedzelã reno, tej jô zarô czuł redosné spiéwanié starczi: „Czedë ranné wstają zorze”. Òna gwës scelëła łóżkò, bò wiedno przë ti robòce tã piesniã spiéwała. Niedzela mie sã wiedno baro widzała. Na òbòrach bëło tej baro spòkójno. Doma reno wòniało wiksã do smarowaniô bótów a perfimã, jaczim mëmka wiedno sã kropiła, czej szła do kòscoła. Jô miôł òbùté swòje skrzepiącé bótë i maszérowôł jak żôłnérz kòl psy bùdë. Szczeniãta spałë, ale psota za mną sã òbzéra i sã òblizywała. Mòje bótë i mòdré òbleczenié, noszóné le w niedzelã, mùszałë sã ji baro widzec. Przë frisztëkù starce spadła gafelka. „Alana, gòsce przińdą”, rzekła, czej ją pòdnôszała z pòdłodżi. „Wë, starkò, jesce jesz zacopóny, jak wë tak w cos wierzice”, rzekł tatk, a głosno syrbił kawã z mlékã. „To le przódë mògłë tak so cos ùbzdurzëc”. „Jo, jo”, starka cziwnãła i jadła dali. Pò frisztëkù wzãła a nałożëła swòjã czôrną chùstã z trodlama i tej më dwòje szlë do wsë do kòscoła. Na przedkòscelim stojało wiele autołów. Ti, co bëlë nima przëjachóny, czëszczëlë i gładzëlë swòje ruchna, przezérelë sã w zdrzadełkach. Białczi przed lëdzama chcałë pòkazac, kùli te jich przëłożiwczi są wôrt, a jesz tima piestrzeniama swiécëłë w òczë. Òb mszã jedny na drëdżich pòzérelë i tej sej zamrëczelë pòd nosã jakąs piesniã. A jak ksądz szedł z kòszikã, tej òpasowelë, kùli chto dô dëtków. Ale stôri lëdze nijak sã za czims nie czerowelë. Mòdlëlë sã i bôczno słëchelë ksãdza. Jô szedł dodóm razã ze starką baro pòmału. Starka jesz mùszała tej sej przestawac, żebë chwëtac w piersë miodnégò pòwietrzô, chtërnégò òd łąków nëkôł wiater. Kòl krzëwi heltczi më spòtkelë stôrégò Gòstomsczégò, jaczi tuwò, krótkò drodżi, pòmieszkiwôł w swòji letkò ùdżibłi òd staroscë chëczë. Przódë Gòstomsczi béł za paróbka kòl wiôldżégò gbùra Hetmańsczégò. Terô, òd czedë ùmarła mù białka, mieszkô sóm jak pôlc, a so tak gòspòdarzi jak mòże. Jegò dzecë pòstawilë so nowi bùdinczi we wsë. Czej òne gò chcałë wząc do se, òn sã nie zgòdzył. Terô Gòstomsczi sedzôł na kamieniu i òpasowôł na swòjã zmiartą kòzã. Do starczi zagôdôł jak wiedno: „Co tam nowégò ù waji, kùnkòlkò?” Starka cziwnãła rãką i stanãła. „Wë jesce terô mést zdrowszi, bò jô widzã, że jesz do kòscoła sã dôce.” „To dzys je tak cepło, tej jô so tak wëszła. Czejbë to béł zyb, tej jô bë sedzała doma”, òdrzekła starka. Przódë òna mie pòwiôda, że Gòstomsczi wiedno le słëchô Głos Americzi abò Wòlną Eùropã. Òn tej wiele wié, co na swiece sã dzeje. „A cëż tam nowégò?” Starka sã përznã wëprostowała. Gòstomsczi zaczął mòcno pòdcygac swój ùtobaczałi nos, a tej splënął chrochtama prosto na zeschłą kòrã krzëwi heltczi. „Ten swiat, kùnkòlkò, je terô do górë nogama òbrócony. Ti naszi kòmùniscë le wiedno wòłają: bùdujta fabriczi, wiele róbta, a bãdzeta mielë lepi. Jo, wiãcy róbta, wiãcy srôjta”, pòdkôrbiôł Gòstomsczi. „To òni bë le chcelë. Czej to tak dali pùdze, to bãdze kùńc swiata”. „Mój stark téż tak miôł prorokòwóné”, rzekła starka i sã òddzãkòwała. Ùtobaczonô knéra Gòstomsczégò zybała sã rôz w górã, rôz w dół. Czej më ze starką ju zaszlë dodóm, tej na naszim pòdwòrzim më ùzdrzelë biôłé auto. „Starkò, wùja Bernat i cotka Tila są przëjachóny”. Doma béł gwôr a trzôsk. Mëmka mie zarô kôzała dac gąbczi cotce Tilë, co mie sã nijak nie widzało, bò cotka miała te lëpë taczé zgrużdżoné, a jesz do tegò mòcno wësmarowóné na czerwòno. Pò pôłnim cotka z mëmką rozsadłë sã i zaczãłë pòwiadac, co jesz mùszą sprawic w jizbie. To dlô mie nie bëło cekawé, temù jô wòlôł jic, jak wiedno, ze starką na łôwkã pòd paplã. Tatk z wùjã Bernadã szlë do autoła, a zaczãlë przë nim méstrowac. „Wë bë mòglë chòc w niedzelã dac pòkù”, rzekła starka. Na to tatk próbòwôł nibë szpòrtowac, chòc bëło widzec, że z gòrzu na gãbie stôł sã czerwòny jak gùlôk. „Wë le tam sedzce cëchò, a lepi mówce różańc”, rzekł. Starka dëcht nick mù nie òdrzekła, le gôdała do se: „Przódë, jak przëszła niedzela, a bëło pò pôłnim, dzéwczãta tak fejn szłë przez wies, a tak pëszno spiéwałë, że jaż serce człowiekòwi klepało. A knôpi slôdë szorowelë z bremzą i grelë lepi jak dzysdnia w telewizorze. To bëło dopiérze wiesoło”. „Cëż wë tam pleszczece? Przódë wë chòdzëlë bòso i òbdzarti, żerlë dzéń w dzéń bùlwë z kwasnym mlékã, a dzysô lëdze mają telewizorë, radia, autów, mògą dobrze zjesc. Chto bë chcôł mie sã mieniac na tamte czasë?” Tatk dali zaczął madrowac przë auce, a starka rzekła do se: „Jô bë jesz chcała”. Psota òbgrëzała so gnôtë òstałé òd pôłnia. Szczeniãta spałë. Starka sã kòlibała na łôwce, a cos so pò cëchù wiesoło nucëła i jesz przë tim jedną nogą tramptała. „Jesz përznã te szczeniãta przezdrzą i bãdą mògłë chòdzëc. Tej jô z nima pùdã z mòją taszką tam dalek, w te gradła, a na te górczi. I jima pòkôżã te wszëtczé snôżé môle”, jô gôdôł do se, a nëkôł wedle płota i so cygnął pò szczeblach mój czijôszk. Tej to tak terkòtało, jakbë jachôł môłi treker. Tatk z wùjã Bernadã grzebelë przë tim autole jaż do wieczerzë. Dodóm przëszlë ùnuzlóny òd smarów i zaczãlë sã mëc. Cotka Tila tej rzekła do mëmczi: „Co jô dostała za chłopa? Ten le bë wiedno przë tim auce klarowôł w swiątk i piątk. Ale tak z białką kąsk pòsedzec i pògadac, to je dlô niegò zamùda”. Czej wszëtcë ju sedlë do stołu, tatk rzekł: „Witro jô sã bierzã za betonowanié trapów”. „Cebie wnet w głowã zańdze z tim bùdowanim”, rozesmiała sã mëmka. „To le w jedno jidze, szalunk, miszunk, knela”. „Wë białczi le sã pòsmiéwôta, ale na ten przëkłôd swòje slôdczi wòzëc w autole wë bë chcelë, a mieszkac w nowim bùdinkù téż”, rzekł tatk, a wszëtczim zamknął gãbã. Cotka Tila i wùja Bernat òdjachelë zarô pò wieczerzë. Rëchli òni bë nijak nie jachelë. Wiedno, jak mògã pamiãtac, czej przëjéżdżelë do nas w gòscënã, dodóm jachelë pò wieczerzë. Òni bëlë baro wëszłi na jedzenié. Wùja Bernat jesz përznã jakbë sã wstidzył nakładac na talérz. Za to cotka Tila lubiała so nałożëc ze skòpicą, a tej pòdsuwała jesz wùjowi. „Naczkôj, Bernatkù, jedzkôj, chłopie”, gôdała. „Të jes czësto zmiarti”. To le bëło taczé sztelowanié sã. Kò òni òbëdwòje mielë te żótë wësadzoné jak jaczé knadżi na òcelenié. Czej le auto pòkôzało swój mòdri smierdzący ògón, mëmka zarô rzekła do tatka: Ti ale mògą spùcowac. Jima tegò jedzeniô bë nie nastarcził. Tatk zarô pòtemù szedł spac. Mëmka jesz pòmiwała statczi, a më ze starką szlë na górã do ji jizbë. Mie tam sã baro widzało. W jednym nórce stojała czerwònô zufa, w jednym kòmòda, w jinym piéck i jesz łóżkò. Nad tim łóżkã wisało serce Pana Jezësowi, jak gôdała starka, i czôrny drewniany krziż ze swiãconyma cëżniama. Nad zufą wisôł stôri zédżer z dłudżim biegasã i bòżkama, co baro pëszno tikôł. Më ze starką sedlë so na zufã, jô wëjął z mòji taszë Wiérnégò Naszińca, a tej starka so nałożëła swòje brële i zaczãła mie czëtac tã pòwiôstkã ò Melochù i jegò swiniach. Òna to baro bëlno rozmiała robic, chòc wiedno gôdała, że to czëtanié pò kaszëbskù ju dzys jidze ji grãdo, że mô to wszëtkò zabëté. Kò terô òna le czëtô ksążeczkã do nabòżeństwa. Przódë starka miała wiele czëtónëch tëch kaszëbsczich kalãdôrzów i gazétów. Òna je nawetka na grëpã ùkłôdała i chòwała na ùstrzechù, ale òb czas wòjnë to ji wszëtkò zadżinãło. Jô mógł sedzec gòdzënama i rozmëszlac nad tima wszëtczima pòwiôstkama, jaczé mie starka czëtała z tegò ju përznã òbtrączkòwónégò kalãdôrza. Jô so ùdbôł, że czej jô bãdã përznã starszi i bãdã rozmiôł czëtac, to jô pùdã chòcbë na kùńc swiata, żebë te wszëtczé kaszëbsczé kalãdôrze i gazétë wëszëkac i przeczëtac. Czej jô to starce rzekł, tej òna zdjãła òkùlôrë i tak gôdała: Niejedny lëdze są jak takô szwama. W małosc namikną wszelejaczima mądroscama, a pózni blós wińdą w taczich lëdzy, co z nich to wszëtkò wëcësną. Jô baro długò rozmëszlôł nad tima słowama, jesz tej, czej jô szedł spac do mòji jizbë. Jô nie wiedzôł, czë starka rzekła te słowa ùmëslno, czë ji sã leno przez tã zabôcznicã co pòmachtało. Timczasã z bùtna przez òtemkłé òkno sã przeliwała rozgrzónyma dëplama cemnô rzéka nocë. Òd samégò rena wiater zamiôtôł pòdwòrzé, le tak szëmarzëło. Më razã so sedzelë w ji jizbie. Mòże wë bë mie, starkò, tak z rena jaką bôjkã òpòwiedzelë? I jô zagôdôł, na co òna mie rzekła: Kò to jô mògã. Béł jeden strzélc, zaczãła starka, jaczi wzął reno flintã i szedł do lasa, abë lesnégò kùra zastrzelëc. Tej, żebë tegò ptôcha lepi pòdéńc, zeblôkł skòrznie. Czej òn tak na bòsôka pòdchòdzył i w ptôcha celowôł, tej niechcącë stąpił na żnijã, co leżała so w mechù. Ta tak sã rozgòrzëła, pòdskòczëła i kąsała jegò w nogã. Czej òn béł kònający, tej òn sã skarżił. Jô chcôł jednégò ùsmiercëc, a drëdżi mie ùsmiercył. A nôùka z ti bôjczi je hewò le takô: dôj pòkù drëdżémù, tej tobie téż dadzą pòkù. Pò pôłnim na pòdwòrzim pòkôzôł sã tatk i zaczął kòpac kùlã tam, gdze miôł bëc zrobiony szalunk pòd próg. Pózni szedł do psy bùdë i zaczął mùjkac Psotã. Wzął jã na rãce, a szedł z nią do szurka i zamknął dwiérze na klëczkã. Tej zôs szedł do bùdë i na swòje szeroczé rãce pòłożił szczeniãta. Jô tej chùtkò wëparził ze starczëny jizbë na pòdwòrzé. Bùri i Aza ju bëłë wrzuconé do ti kùlë, gdze miôł bëc zrobiony próg, i sã piergrzëłë w piôskù, jaczi tatk jima sëpôł szëplą. Nié, tatkù! Le nie bierzë so do głowë, rzekł tatk i dali zasëpiwôł Bùrégò i Azã. Jidzë le dodóm. Pózni jô béł ùklãkłi przë starce i płakôł. Blós nie płaczë, jakòs to bãdze. Starka mie mùjkała pò głowie. Przódë żëwé psë zakòpiwelë pòd próg nowi chałpë, żebë wiedno szczescé w ni bëło. Pòceszëła mie, jak mògła. Przë wieczerzë jô nijak nie wzérôł na tatka. Mëmka, czej kładła na stół brót chleba, rzekła: Jakże të, chłopie, so tã nogawicã mógł rozdrzéc? A paralusz, w jednym dëlu béł zadërdzewiałi gózdz i jô ò niegò nogą zadzôł. Dwie niedzele ju bëłë przeszłé, a przë naszim nowim bùdinkù le próg béł zalóny, bò tatk zaczął kùlawiec. Nôpierwi letkò, a pózni ju ni mógł nijak nic. W jednym wieczór przëjachôł do nas doktór. Ten chłop głosno wadzył: Czemù tak pózno? Tu trzeba chùtkò do szpitala. Pózni mëmka le wiedno płakała, a so ni mògła nalezc môla. A Psota nocama tak żałosno wëła, jakbë jã chto strasził w cemny bùdze.